Wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Ar uggwá bái Indiyattú ekkán suwal goijjé dé, óde Ibrahim aláihis salátu wassalame Ismail aláihis salamoré kurbani didde ottót mazé, zettót mazé emtahánot mazé fas ói giyé goi Allar ottún, Ismail aláihis salamor bodolar mazé uggwá dumba buli hér ze januar uggwá Allar ottún fathaiye, zekkán ki hotá mochúr. Dumba íba hon cókolor januar accíl? Íba ki sóolor cókol naki oinno gorur cókol naki oinno januaror cókol? Hon cókolor januar accíl? Íba hondilla januar? Dumba mani íba ki? Hen hoiyér ekkán suwal goijjí wa. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Toi zibá niki Allah subhanahu wa taala Kuran Mojidor mazé Ibrahim aláihis salamoré kurbani didde haré nizor fua Ismailoré, Allah subhanahu wa taala Ismail aláihis salamor zagar mazé Allah ye Kuranor mazé hoiyé dé sura Soffator mazé, "وفديناه بذبح عظيم". Aññí Ismail aláihis salamor bodolar mazé fidiya hísabe bodolar mazé diyí uggwá azim uggwá januar. Zibáre zoba gorá zaibou dé hén uggwá azim januar diyí, uggwá Allar hañsé kobul óiye dé hén uggwá januar diyaró Ismail aláihis salamor fidiyar mazé aññí januar íba diyí. Tendóle بذبح عظيم hoiyé dé, e بذبح عظيم or mazé mufassirin keram ókkole format dé, zibhun zibá januar zibhun hoiyé, íba óilde kabshun. أي بكبش. Arobir mazé íbaré hoó dé بكبش, kabshun hoó. الذبح الكبش. Diyán dé asé tafsiri Taborir mazé Hozrote Mujahid rahmatullah alaihir koul, sóhi sonotor sáñte, sóhi sonotor sáñte, بذبح mani بكبش. Mani Allah subhanahu wa taala uggwá kabsh zibá hoór Arobir mazé, e januar híba diyaró Allah subhanahu wa taala Ismail aláihis salamor bodolar mazé híba diyaró Ibrahim aláihis salamor kurbaniré kobul gorí felaiyé. Azim ba mani أي متقبل, kobul gorá giyé dé héndilla uggwá januar diyaró Ismail aláihis salamor zagar mazé januar íba di Allah ye Ibrahim aláihis salamoré kobul gorí felaiyé, íbar kurbaniré kobul gorí felaiyé. Tendilla, héndilla ela kabshun hoó dé zibá jinis Arobir mazé kabshun hoór. Híba óilde, aññí eré dé asé onorár sual iánor juab dibar ekkená agottú januar híba tulí diyé. Toi zibáre Urdur mazé mendha hoó, mendha. Urdur mazé híbaré kabshun hoó, Arobir mazé híbaré kabshun hoó. Zudi mendha hoó dé íba, kabshun hoó dé íba, íba muzakkar januar. Mani januaror bútore zibá niki sóolor bútore fañçá hoó héndilla ariya, muzakkar ri. Híbar zudi muannas óile, híbar zudi fañçí óile, héttor mazé íbaré Arobir mazé danun hoó. ومن الضأن اثنين, Kuranor mazé aiccé dé danun hoó. Toi e kabshun hoó dé híba, zibá niki muzakkar asé, fañçá asé, híbattú cíng táke. Lamba ailla behaiya gorí aró cíng táke. Ar zudi hín, e januar hínor les oinno hín sóolor kisim, sóolor kisim hín, hín honó gorur kisim, órinor kisim noó. Toi sóol hínor zudi zibá niki kabshun buli hoó sóolor kisim asé, hítar les, kessú les dé asé gulgulla táke, cáththa mikká gulgulla. Les zudi cáththa mikká zudi gulgulla óile, ar bári mikká óile héttor mazé íbaré dumba hoó. Arobir mazé íbaré horuf buli hoó. E zibá Ibrahim aláihis salamoré Ismail aláihis salamor zagar mazé diyé, januar híba zibá onoráre nokcár mazé tulí diyé ehón, íbaré Arobir mazé horuf hoó, híbar les dé asé cáththa mikká, gulgulla mikká, e januar íba diyé dé. Íba óilde sóolor kisim uggwá januar. Sóolor kisímor bútottú uggwá januar, e januar íba diyé diya. Hotá buzí faijjó bóli acá gorír.